Atahmâ eima saihaipa na zy he, Mara saw, Chipangaw, Tlosai, Zyhno, Chapi, Hawthai nata Vytu, Bei nata Beino zy ama châ. Bei machâzy châ ei ta, khih tlâh ryureina liata Abeipa baotuhpazy ama châ. Pasaipazy châ ei ta, hlâno mano nata mapaw daihti lia châ, Pasaipa na zy he, khih sawta chariah chakei tawh, lô ama pao chaina ama châ tyh. Tahmâ ta eima saihaipa na zy he, nôsaw sâh hawh dai awpa nata sâh chanei awpa na zy ama châ. Sôhkho liata sâh hawh dai tyh ei ta, bara ta sâh ama chanei tyh. Atahmâ ta eima saihaipazy he, pawsaw pavaw a byuhpazy ama châ. Chapaw hawti na zy he, ama hawti tawhta râh sie pachupa châ ei ta, ama paw na zy râh lâ pazipa ta, pavaw byuhzy nata hmo sawsapazy pachu tyhpa ama châ. Atahmâ ta eima saihaipazy he, laihsa nata chanô hawti, tithai awpazy ama châ. Manô mapaw daihti no cha, tithaipa he chanô rai châ ta, zâlâ a vaw châ ha nata cha, laihsa nata chanô hawti tuakhipazy cha, ramaw ta tuapa, tlô dawkia liata phohpa ta ti kho lâ ti ama thai tyh. Atahmâ ta eima saihaipazy he, satlia nata laihsa thao pho awpazy ama châ. Atahmâ ta eima saihaipazy he, Marapa sawzy ta a phopa eima hnei pashi liata a lâlua kawpa, Hleichhih nata Hleiazy ama châ. Hleichhih nata Hleiazy he, satlia nata laihsa ky a pachâ kawpa ama châ. Atahmâ ta eima saihaipazy he, Nara nata Kiathôhzy châ ei ta, Nara he chyhsa sao kawpa nata dei a thai kawpa a châ. Nara heta lapinô châta vawri sykihpa laihsa a hnei. Kiathôh he sykihpa châta, Nara viasa pha kawpa a châ sha. Hlâno daihti liata cha, lyu raihria ama chari daihti liata, palyupalih sano pata satlia nata paw satlia via pa na zy cha, ama bei ao tlylia liata a pahmaoh pata, râh châ liata sahma su ei ta, bei machâ na zy ta châ piazy ama papia sa tyh. Chanô hawti nata chapaw hawtizy ta, sahluzy a châ pata ama palôh tyh sha. Kha viah kha Aizawl Mara Welfare Committee zy pi ta, Mara sawnazy thâtihpha khaihna eima hmô hlâ via ta, eima tawzy nata a taobina eima vaw pahmôsa thei pachâ a châ. Eima châ ly kaw.